Wah, dah kito kemaren. Ah, Win, lah datang ke sano. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Mati. Apo kabar, oi? Alhamdulillah. Iyo, kami kemaren tu ke sano. Iyo. Ngomong kan pas. Langsung udah langsung sini. Ruponyo iyo. Oh, silakan, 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 silakan. Oh, iyo, silakan iyo, duduk. Iyo, iyo. Duduk. Ya. Oh. Pak, sini, Pak. Iyo. Iyo. Kami tadi ke ruangan, nak ke ruangan beliau. Iyo, heeh. Selamat menyaksikan cerita sketsa di TV Sumsel bersama Edwin dan Daeng. Polisi ini. Oi, Eng. Kau ngapo pakai baju macam itu? Ngapo? Pakai baju, baju jar merah pulo. Pede ya bukan tu? Bukan, bukan masalah soal itu. Bukan, kau tu nak ke mano? Mati, alangkah seremnyo, pakaian rapi. Apo namo, namo rajo, Win, mau anu, mau namo kau temui urusan apo? Kami ni banyak, Win, urusannyo. Urusan perempuan dan anak, urusan budak-budak kecik. Nah, banyak yang diurusi budak wong ini ni, wong siapo namonyo ni? Ratu Dewa, apo katonyo tu ni? Kenal idak kau Ratu Dewa? Tau, kenalnyo tu idak, cuma tau dio sekda. Nah, cuma ngapo kau nak melok ke dio pulo? Apo nak melok dio pulo? Ini masalah olahraga. Olahraga apo? Beliau ni kan ketuo ini, ketuo Persatuan Sepak Bola apo? Palembang. Nah, PS Palembang. Tapi ku denger-denger dio jugo main badminton jugo, Win. Iyo, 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 iyo. Tapi menurut aku, Win, kau dak masuk, Win, olahraga. Olahraga di mano? Perut besak. Oh, duo. Kau dak tau, 2019 tu kan covid. Disuruh di rumah bae. Nah, di rumah, di rumah terus. Main lah, makan tiduk, makan tiduk. Ah, Win. Kau dak tau, Win, eh. Aku ni jugo, Win. Guru silat, Win. Oh. Nyilat ni apo? Silat lidah lagi. Win, ini lah sore ni, Win. Kalu ado apo idak, Pak Sekda? Ai, aku raso ado. Aku raso kito ngomong-ngomong di sini, kito tekacip di sini, Pak Sekda mungkin kito jono ni, aku lah telepon aja udah jugo tu, suruh tunggu. Oh, sudah. Kito bareng aman bae dah, eh. Iyo. Mani yo. Aku raso lari tu kito. Jangan salah ngomong, Win, kagek, Win, kagek ngomong politik pulo. Idak do, idak. Serius, kito ati-ati nah. Ati-ati nian kito ngomong. Ati-ati ya. Yo. Masuk kito jugo. Payu, payu, payu. Wah, Win. Kito lah teburu-buru tadi. Iyo. Men dak tu tadi kito dari pagi tadi tekacip kito. Masalah kito jugo. Iyo, kito harusnyo konfirmasi dulu. Namonyo pejabat, Win, pejabat dak pacak, Win, ndak, eh? Iyolah. Namonyo pejabat itu, Win, terkadang ado perintah dari Pak Wali Kota. Iyo. Kito ni nemu Pak Sekda, wong ketigo di Palembang. Cuman macam itu kito kapan? Nah, mak ini jadi ini, aku tu jugo agak nak diomong kesel, dak pacak kesel gitu. Memang banyak gawe. Iyolah, nah, jadi mak ini be lah kito, kito komake dulu, eh. Nah, cuman kau siap-siap dulu, Win. Apo yang nak disampeke ke dio tadi? Jadi jangan mubazir, kito ketemu kagek, Win. Aku nak nyampeke masalah olahraga tu lah. Yang tadi lah, yang di bawah tadi lah. Win, kau cerito olahraga, cerito olahraga perut buncit samo cak aku. Kapan kau olahraga, Win? Nah, kau olahraga, nak ngecikke perut lah. Bukan, kau pakai-pakai macam ini ya dak. Kau ku paduke bae kagek dengan Ratu Dewa tu, mano kiro-kiro? Nak gilo, paduke mak. Ya padu becerito, Win. Bukan bepadu mak mano. Nah, ku padu, padu, padu apo? Cuman aku ni pengen jugo, Win, nak ketemu Pak Wali Kota. Kau sudah belum ketemu Pak Wali Kota? No. Pak Wali Kota sibuk nian memang, Win. Iyo, mak kito maklumi bae. Kito maklumi be lah, Win. Jadi hari ini ya dak, eh. Hari ini kito selesaike bae dulu. Iyo. Ya dak? Heeh. Selesaike dulu, kito makan dulu, ya dak, eh? Iyo. Bawah. Setuju aku. Lapar, dari tadi nungguin. Tau dari tadi. Iyo. Wah, aku haus. Udah payu beguyur lah kito tu. Yuk. Wah, dah kito kemaren. Ah, Win, lah datang ke sano. Assalamualaikum. Oh, wah. Mati. Apo kabar, oi? Alhamdulillah. Iyo, kami kemaren tu ke sano. Iyo. Langsung sudah langsung sini. Ruponyo iyo. Oh, silakan, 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 silakan. Oh, iyo, silakan iyo, duduk. Iyo, iyo. Duduk. Ya. Oh. Pak, sini, Pak. Iyo. Iyo. Kami tadi ke ruangan, nak ke ruangan beliau. Iyo, heeh. Memang luar biaso beliau ini, ya. Didatanginyo pulo. Oh, raso dak kelemakan nian kito ni, eh. Didatangi rajo kito ni. Ah, galak nian. Apo yang rajo tu, ya? Rajo. Bukan ratu kito, ya. Hah? Bukan ratu, apo rajo, ya? Sambai. Nah, jadi Pak Sekda, Pak Sekda, baik, kalu sini kan kito iyo ini rencananyo itu nak ngadoke podcast. Ah, nah, iyo, iyo. Budak-budak kaum milenial ini lah, dak tau, jadi kito ni kan jadi harus diberikan informasi kepada wong tuo-wong tuonyo, ya dak, ya? Iyo. Nah, mungkin Cek. Nah, itu. Mulai lah acara ni. Oh, iyo, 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 iyo. Apo ya? Pak Sekda, Pak Sekdis, acara podcast kita, Sersan Daeng, akan segera kita mulai. Acara ini guna untuk mengedukasi kawula muda Kota Palembang. Oke, siap? Kita mulai. Tiga, dua, satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa sekalian, khususnya Sersan Daeng, mari kita tonton TV Sumsel melalui program Sersan Daeng kerja sama dengan Dinas Sosial Provinsi Sumatera Selatan dan Pemerintah Kota Palembang. Sebuah TV yang mengedukasi dan memberikan apresiasi, bahkan informasi yang luar biasa sangat komprehensif. Untuk itu, kepada warga Palembang, Sumatera Selatan, dan Indonesia, jangan lupa Sersan Daeng melalui TV Sumatera Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, iyo, iyo.